Mishie. Ewe, utsidiwaze, tria mna j'aime wa bleu, u partage, u abonne. Merci. Mes très chers. Les Mahorais, les Mohéliens, les Anjouanais, les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. Grand-père, aye Barzanji Sharif, shinu hindri. Harumwa ye swifatu Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amma yushrikuna yaumba ye dunia. Ka hayina mwanadamu ikao haswaliya mtrume nkado ndzima, amdjo mswaliya nkado kume mimi Mwenyezi Mungu, tsodjo paro pvunguza. Yapvo, rado tanabahi ngarihundrao. Ba ye swifatu Nabii, wandru ngwatsinga uswaliya mtrume randzi ndo mwando hayo hata idja itimwe ni wandru wasomao maulida bo Badja Rafael. Yapvo, oro unu nariswaliye mtrume, ridudjo swaliwa pvatru. Let's go. Hayi. Namna tsile kiyo riswaliye mtrume, hayi. Vas-y, tende. أتمه الله تعالى رضوانه. صلى الله عليه. Ah, mi bahi. Na pvanu emana wandru watsunika belu hindri, ba misela la kandu shida ye pvenu wendo. Tsi belu, yatsoudja ununiya ya subuhi. Hey! Mais attends. Grand-père, apvanu wasoma Barzanji Sharif mpaka mdru yadjo ununiya ya subuhi. Mdru ununiyo ya swali. Lazima randzi yatrende yadjuwe efasiri ya ununiya hindri. Point d'interrogation. Négatif. Point d'interrogation. Ye amfanyo hindri, andzo mdru yadjuwe ya ibada yafanyao. Wono ukweli. Ye wandru waswaliyawo mtrume. Harumwa tengwe la maulida, harumwa ye maulida ya Ntsudjini bo Badja Rafael wakaruwe na Alhadji. Mwarenga eshiyo sha maulida, wandru waswaliyawo mtrume na Mwenyezi Mungu ye waswaliya. Alhadji wena Badja Rafael mwarenga eshiyo sha maulida mwanika Athumani. Mais attends, grand-père. Na kweli nda hivi yinu. Yo nde Barzanji. Athumani yatsoudja usome Barzanji. Non, Muhammad hafanya nayi. Mais attends, grand-père. Sabu belu hamba zinu ngo hezi beri fete. Ndjizi ya belu yambe ukana. Waka usoma, wasoma ndo. Lazima belu yambe ukaya Athumani hasoma ndo, maulida yasoma ndo. Namna hindri, uka belu wo mdru mdjinga. Ce belu, un homme qui n'a jamais, qui a une tête vide à chair. Comment va notre pays ? Va toujours mal. Mwarenga eshiyo sha maulida mnike mdjinga yasome. Le président Azali, c'est le père de l'ignorance aux Comores. Ah, pour ? Pour les mauvaises choses. Grand-père, aye shutabisha wa harumwa mada yinu, nongo hindri. Yende hata yahime yambe uka. Aye shinu hindrini, na wandru ngwaswaliyawo mtrume, pvanyonyi mwandru mwakabala mdjuhe. Sallallahu alayhi. Mais attends. Aye mana tsukushinda heze swauti hindri limadha E micro ikaizimwa. Halafu msubuti mwende hata mwambe ukaze mikiro zizimwa, he ? Nge sira kahwishiya zila bala rishiya harumwa indri ko ila nde mikiro nde yakahwamba. Athumani yasubuti, bo Badja Rafael yende hata yambe ukana. Ha, neshiyo hindri. Ye idjo ka hindri nika isho tsi nde shiyo sha maulida. La vidéo ihisa. Tria mna like wa bleu, u commente, u partage. Merci. Yezi lo ndziro, kabwizi yo bateli. Djama tuzo, zonzo haki zahatru. Kapvatsi matuzo, kapvatsi matuzo, zonzo haki zahatru, tsiri ulilio hatru. Kapvatsi matuzo, kapvatsi matuzo, zo, zonzo haki zahatru, tsiri ulilio hatru, hatru, hatru. Sina rido pvendzana, tsirike pvamoja. Yatsikema.